Dèní rá Gvray mòngkà kèní yv̀nglv́m wèí, lv̀ngdø̀m høq Gvrayí zø̀ mò we angni angbàn, adø dø wà lú ngò we tvrà dvmv̀nlv́m íe. Gvrayí nv̀mlat rvcv̀ng bǿà we bashà mvdò Israel angmaq dvpvt nø Abraham nvng kàgvp wàò nø vdv́n shaqrì shvngbe màhømra dv́ngte angmaqò angni angbàn nø mvbéaò. Moshi bàn kèní pv̀ng nø Daniel høq zv̀n dvtut dvtan yà ngà. Angmaq móngdàn lún lú ngò ni høq íe. 1948 nǿng 4 shvlá taq angmaq móngdàn shvnglut lún yà ngà. Moshi dvrá svng mvcv̀n nø Abraham angshí mø̀í we wv́ngzàrì, shvngbe nø Nowa angni kèní yakaq vmíng vkv́ng lún yà ngà. Danielí vlelv́m lv̀ngdø̀m angni gø dvtan yà ngà. Yesuí gø shø̀ nò we íe. Kàng Yesu taq angké shvzø̄ ngò nø wa daqà we shvngø̀mré nø wv́ngzàrì nvng Israel màwálshaq rvcà ngò we tétǿng mvdò íe. Dvtan ní tut shø̀m tut lòng taq v̄le. Nv̀mlat ní mvdò nø sat mv́nglv́m wa wàò rvtnø shvngø̀mré dvpvt rvmá chuò we, jø̀mpøt yaq mò we rvcí nø cáng vmíng nvng dvrárì svng caq nò nø dvmá ngò we, yaq mò we, wa lò we, Gvray Yejuí ang tvrà wàò we angni angbàn í lòng vl we svng shvngbe dvpvt íe. Angni angbàn laqyà nø kadø íe ma, pv́ngshì we gø v̄le, v̄m we gø v̄le, vsvng kaq daq ngò nø øplv́m tvrà wàò we í rvtnø angni angbàn mvme v̄le, zv̀n dvtut mø̀í we tasv̀ng rvbe we kadø ínìgø v̄le, webàn nø webàn vmíng vkáng màbóng rvt íe. Gvrayí vmíng vkáng nv̀mlat aqmò mvdò svng tvrà shøllv́m nø kàgvp nvng dv́nkà íòe. Angni angbàn kalòng taq nø vsvng nø vmíng vkáng kadø lún nìnø wedø dvzaqshì nø hv́ng vlún ràe. Hana dang taq tétǿnglv́m ang rvtø̀ gv̀nshaq í we íe. Ang rvtø̀ gø̀mrà kvt aqvpshaq bv̀nlì nvng vmíng vkáng dang svng wulaq cun nø vløt daq we vle. Tiqpv̀n nø tiqpv̀n svng vlø nò kvt kàng gø ngéòe. Angshí shí dø íe. Vsvng ang gǿ nvng cing we dvkà nø mø̀í loqsok mvdv̀m taq cing nø cing dø wàò we bv̀nlì íe. Angni angbàn yalòng vlē ra kvt kadø í we tiqbàn rá tuq ra ma wa nìnø, angni angbàn ya vbì lòng svng kà ngéò we, wulaq cun we, vløt we rvtø̀ vzv̀ng tuq ràe. Vm dvkøm rvtø̀ a lò rvtø̀ tuq ràe. Shvla we nvng màshvla we v̄l rvt wedvgvp vwál daqòe. We mèpvng wa Dvzv́r 3 tut 19 ciq kèní 21 ciq lòng vhø̀m ràe. Kristu 1000 nǿng koqkv́m wáshì daq we muqlàng móngdàn rvtø̀ vrá rvgaq dvshèr bǿò mèpvng shvlá vtvng nø tétǿng we rvgaq shv́r shvzøng daqò we íe. We mvzā ciq lvpat dvtv̀ng svng tuqlv́m ív̄me wa nø shànshér mòngkà taq dvta nòe. Yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng lvt lún nøng pà mvrá